Bannya si no, a si no, alsilaamataray wane a si no. Yaadin ga, a si halal ni alsilaama se, ma ka ga bannyataray tabbatandi. A si halal ni alsilaama se, ma ka ga taari Irkoy aayey ga, ma taari annabi hadiisey ga. Hala ni ga maa jaahil fooyaŋ ma ne, to, kaŋ annabi ka, bannyey kaŋ a ka ga gar no. Yaadin ga, bannyey kaŋ annabi ka ga gar no, annabi waate, nga no ni ka ga te or dumo se daliili, or nda cara, or zarmey se daliili. Lasaabu fa kaŋ annabi ka ga gar, mate no Alkur'aana ci tun nd'a? Alkur'aana mana ne da boro na taali ya-cine te, boro ma boro bannya boro cine. Kala bannya da i hun i kabey ra da wo-din fondo. Boro kaŋ na bannya neera, alsilaama di kaŋ bannya go hebu, a ga koy day a ma te alsilaama, a ma a fansa, wala a ma a fansa, a ma a daŋ Irkoy fonda ra. Ya-cine no bannyey kulu kala i hun i hon kabey ra. Alsilaamataray si adamayze tilas ni ga ne doole te ya-cine. A ga naŋ no du ni fundi ba, du ni fundo suubanyaŋo. La ikraha fi al-din. Qad tabayyana al-rushdu min al-ghayy. Yaadin ga annabi si ka k'i tilasandi, annabi go k'i ce no i ma ka alsilaamataray ra. Wo-din banda, alsilaamataray kaayaŋo banda, boro si kande jaahiliya sanni. Za annabi mana ka, borey go ga care kom, borey ga care ga, boro kaŋ hin ni cala. Hala wo-din no alsilaamataray ka, alsilaamataray na wo-din tabbatandi? Alsilaamataray na tooɲa tabbatandi no, a na zaytaray tabbatandi, a na komyaŋ tabbatandi? Za annabi mana ka wo-din yaŋ go no. Wo-din yaŋ mo no alsilaamataray ka ga tangam. To, wo-din no ni alsilaama ga ne ni ma te nda daliili. Boro ma koy lakkalo banda, kaŋ i ne a si no, a si no day no. Wo-din banda, ifo no nga dooru ni ga, or nda ni cala, or ma te afolloŋ, ifo se, ifo no wo-din ga dooru ni ga? Hatta ma ni ɲa fo ga si no koyne. Hatta ma or da kulu go ga salaŋ zarma ciine. Irkoy ma iri wa jaahiltaray. Boro yaŋ go ga miila ngey faham me, wallahi i mana faham. Boro yaŋ go ga miila ngey faham, amma jaahil bi yaŋ no. Tam fo ba jaahilo kaŋ mana alif ba caw ba bora. Zama nga ya si ga borey daŋ candi-candi ra, a si ga borey daŋ kankami ra. Ni kaŋ du bayray, ni ye ga dere koyne, lasaabu fa. A ga bora kaŋ go ga dadabe ga bayray ceeci din, a ba ni me. I ne sababey kaŋ ga naŋ bora ma du bannya, nga neeya. To, alsilaama mo kaŋ bay a si no, ni mo ma naŋ hundi baayi. Ni ga bay haro si no ma bora jance nd'a. Ni ga bay haro si no ma bora wow nd'a. Ni ga bay haro si no ma ci bora ga. Hala ma kande aayi, to, ba kaŋ i ma ne maayo go no, i ma ne ya-cine. Sohõ da i haw ni ga, hawiro din, a ga tabbat ni ga hari kaŋ manti cimi no. I ma ne wa a si hin ga ban mo, boro yaŋ ma ne hã a si ban. Wo-ne kulu jaahiltaray sanni no. Annabi di ga wangu, annabi di ga wangu, kala annabi bu a dira ga ceferey naŋ. Yaadin ga borey ma gaayi kuna ceferey ga wala mate? Borey ma gaayi kuna ceferey ga. Za day kaŋ annabi waazu, borey kaŋ Irkoy koddor i ga kanda, i kanda. Borey kaŋ Irkoy koddor i si kanda mo, i si kanda me. Yaadin ga annabi toonando day te a wane, ni mo waazo day te ni wane. Amma boro ma ne a si ban wo, wo-ne manti boro hanno sanni no, manti sanni hanno no. A ma si bay ga dangay, wo-ne wo si ban, a ban ga tabbat. Yaadin ga ni wo ni mana yadda me. Nda borey honno yaŋ kaŋ go ga ne a go no kulu afo. Yaadin ya jaahiliya miso di a go ni ra. Iri ga kay iri vidéo hinzanta ga.